Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea mālō mo ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi lelei, pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. ʻOku ou fakafeʻiloaki fiefia ki he tokotaha kotoa pē he pongipongi ni ʻi he huafa ikuna, huafa lavameʻa, huafa lelei lahi ʻo Sīsū Kalaisi. Fē ha feituʻu ʻi he ngaluope ʻoku ta toe fetapa ʻi he pongipongi ni. Fakatauange pea mo e ʻEiki ʻoku ʻalomālie pē ʻa e meʻa kotoa pē mei ʻapi na. Fakatauange pea mo e ʻEiki ke ne tāpuekina koe pea mo ho fāmili. Fakatauange muʻa ke tau maʻu ha ʻaho lelei he ʻaho ni, pongipongi Mōnite foki eni, ʻaho 9 Sānuali ʻo e 2017, kamataʻanga ʻo e uike hono ua ʻo e ʻuluaki māhina ʻo e taʻu foʻou ko eni. Fakatauange mo e ʻEiki ke ne tāpuekina kotoa kimoutolu. Ko eni ʻetau Kalofiama ko ia ki he pongipongi ni. Toʻo pē ia pea mei he taha ʻo e ngaahi lēsoni ko ia ʻo e uike ni, pe ko e Kosipeli ko ia ʻo e uike ni, Kosipeli naʻe hiki tohi ʻe Sione, pe ko e ʻuluaki ʻo e vahe, pe ko e veesi hono 29 ki he veesi hono 42. Sione vahe ʻuluaki, veesi 29 ki he veesi hono 42. Ka koeʻuhi ko ʻetau taimi, ʻoku ou kole toki lau muʻa ʻetau lēsoni, pea maʻu faingamālie ʻo toe lau kotoa ai pē mo e vahe ʻuluaki ko ia ʻo e Kosipeli naʻe hiki tohi ʻe Sione. Tuku muʻa ke u lau atu pē muʻa e veesi pē taha, ko e veesi ko ia hono 29, ke tefito ai e fakakaukau ʻo e Kalofiama ʻo e pongipongi ni. Kosipeli ʻa Sione ʻuluaki, veesi ko ia hono 29, te u lau atu ʻi he liliu Paaki Motuʻa pe ko e liliu ko ia ʻa Tōmasi Uesi. Pehē ni hono fakalea, Sione vahe ʻuluaki veesi 29. Pea ko e ʻaho naʻa na feholoʻi, naʻe mamata ʻa Sione kia Sīsū ʻoku ʻalu ange kiate ia, pea ne pehē, Vakai ki he Lami ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Tuku ke u toe fakaongo fakaʻosi atu. Pea ko e ʻaho naʻa na feholoʻi, naʻe mamata ʻa Sione kia Sīsū ʻoku ʻalu ange kiate ia, pea ne pehē, Vakai ki he Lami ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Ko e kiʻi foʻi kupuʻi sētesi ʻoku ʻasi ʻi he konga fakaʻosi ko ia ʻo e veesi hono 29, ʻoku pehē, Vakai ki he Lami ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Ko e kaveinga ʻo ʻetau Kalofiama ʻo e pongipongi ni, ko Sīsū Kalaisi, ko e Lami ia ʻa e ʻOtua. Ko Sīsū Kalaisi, ko e Lami ia ʻa e ʻOtua. Toʻo ia pē mei he veesi 29, pea mei he konga fakaʻosi ko ia ʻo e veesi. Kapau te ke kiʻi fakatokangaʻi ʻa e kamataʻanga ʻo e veesi hono 29, ʻoku liliu ʻa e faka-Tonga ʻe Uesi ʻa e foʻi kupuʻi sētesi ʻoku pehē ni, pea ko e ʻaho naʻa na feholoʻi. ʻI he lea fakapālangi ʻoku ʻuhinga ia ko e next day, pe ko e ʻaho hono hoko. Ko e fehuʻi leva ʻi heʻetau fakakaukau, kapau leva ʻoku ʻi ai ʻa e next day, ʻa e ʻaho hono hoko, tā naʻe ʻi ai ʻa e ʻaho ki muʻa ʻi he ʻaho hono hoko, ē? Sai, kapau te ke foki ki he ngaahi veesi ko ia ki muʻa, ko e foʻi fakamatala kātoa hifo ko e kamata mei he veesi hono 19, ʻalu hifo ki he veesi ko ia hono 28, ʻoku talanoa kotoa ia, ʻoku talanoa ia kia Sione Papitaiso. Talanoa kotoa ia kia Sione Papitaiso, hono fakaikiiki, ʻene muʻomuʻa mai, ʻene malanga, meʻa kātoa ia naʻe felāveʻi mo Sione Papitaiso. Pea ʻi he hili pē ko e foʻi fakamatala kia Sione Papitaiso, ko e hoko atu leva pē, pea ko e ʻaho hono hoko, ko e next day, pe ko e ʻaho hono hoko, ko ia ʻoku kamata he veesi hono 29. ʻA ia ko e next day, pe ko e ʻaho hono hoko, ʻoku hiki leva e fakamatala ia meia Sione kia Sīsū Kalaisi. ʻA ia kapau te u toe fakalea ke mahino, naʻe ʻi ai ʻa e ʻaho ki muʻa, te u pehē pē ko e ʻaho ʻaneafi, mo e ʻaho hono hoko, ē, pe ko e ʻapongipongi, ē. ʻOku ʻuhinga ia ki he ongo foʻi meʻa kehekehe ʻe ua. Ko e ʻaho ko ia ki muʻa naʻe nofo taha e fakakaukau. Ko e ʻaho ko ia ki muʻa naʻe hoko ʻa e fakamatala ia ʻia Sione. Pea nofo taha e fakakaukau ʻia Sione. Ka ko eni ko e hoko taha ʻa e foʻi fakakaukau ʻoku hoko ia ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia ʻe kaungā Kalisitiane. Mahuʻinga ʻaupito ia. ʻI heʻetau haʻu ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e foʻi moʻoni, pe ko e foʻi maama fakaʻotua ko ia. Ko ʻetau manga ki he meʻa ʻaho hono hoko, ʻoku tau manga kitautolu ia ʻia Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e ʻuhinga kuo ʻosi e taimi ʻo Sione Papitaiso, ko ʻetau manga eni ʻatautolu kia Sīsū Kalaisi. ʻAho hono hoko, hoko atu ʻa e fakamatala kia Sīsū, mo ʻene ngāue, mo ʻene lavameʻa, pea ʻoku mahuʻinga ia heʻetau fononga pilikimi ʻoku fai ʻi he moʻui ni. Mahuʻinga ʻaupito ia, mahuʻinga ʻaupito ia. Naʻe ʻi ai e taimi ʻo Sione Papitaiso, ko e ʻaho ni, ko e ʻaho kehe. Ko e ʻaho foʻou, ko Sīsū Kalaisi ia. Naʻe ʻi ai e taimi, naʻe ngata ai e tama ko ē, ka tau hoko ki he taimi, ki he tokotaha ko ē. Ko e 2016 kuo ʻosi, ko ʻeta manga mai ni ko e next day, ʻaho hono hoko. Ko e 2017, ʻoku kehe hono faʻahinga ʻulungaanga, ʻoku kehe hono faʻahinga tōʻonga, ʻoku kehe mo hono ngaahi ʻū meʻa. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻi he moʻui fakakalisitiane, ʻe kāinga, ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e foʻi moʻoni ko ia, ko e ʻaho foʻou eni, ko e ʻaho makehe eni, ʻosi ʻaneafi ia, ko e ʻaho makehe ʻa e ʻaho ko eni. Pea ʻoku mahuʻinga ke tau ofo he ʻaho kotoa pē mo ʻetau ʻamanaki lelei ki he ʻOtua, ki he meʻa lahi, ko e meʻa kāfakafa te ne fai maʻa kitautolu, ʻe kaungā Kalisitiane. Pea ko e fakamatala ʻoku ngāueʻaki eni ʻe he liliu fakatonga ʻa Uesi, talamai, pea ko e ʻaho hono hoko, pea ko e ʻaho naʻa na feholoʻi ai, naʻe mamata atu ʻa Sione kia Sīsū, ʻoku ʻalu ange kiate ia. Pea ne pehē leva ki he fuʻu kakai. Manatuʻi foki ko e vaitafe Soatani eni, lolotonga papitaiso ʻe Sione e fuʻu kakai, ʻoku ne mamata atu ʻoku hifohifohifo ʻa Sīsū he moʻunga, ko ʻene ʻalu ange kiate ia. Pea toki tō ai e lea ʻa Sione Papitaiso ko eni ʻi he veesi 29: Mou vakai ki he Lami ʻo e ʻOtua. Ko e lea vakai ko e behold. ʻA ia ko ʻene feinga ke taki ʻa e tokanga, ʻa e mamata, ʻa e sio ʻa e taha kotoa kia Sīsū. Vakai, behold, sio ʻaki homou mata pea mou fakatokangaʻi, point out, ko ʻene feinga ke fakamahinoʻi ko e tangata ē. Mou vakai ki he hā, mou sio ki he hā, ki he Lami ʻo e ʻOtua. He ko hono moʻoni, naʻe sio taha e kakai ia kia Sione. Naʻe hoko ʻa Sione ia ko e tangata ia ʻo e houa. Haʻu e tokotaha kotoa ki he vaitafe Soatani kia Sione, ke papitaiso. Pea ko e meimei ko Sione naʻe fai ki ai e sio. Kae hanga ʻe Sione ʻo taki ʻa e fuʻu kakai, talamai, ʻoua te mou toe sio mai kiate au. Ka mou mamata, mou vakai ki he hā, ki he Lami ʻa e ʻOtua. Pea ko Sīsū Kalaisi ia, ʻe kāinga, ʻa e Lami ʻo e ʻOtua. Pea ko e Lami ʻa e ʻOtua ʻoku talanoa ʻa Sione he veesi 29, ko ia ia ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Taʻofi tuʻu pē ka ta foki ki he Fuakava Motuʻa. Ko e Fuakava Motuʻa naʻe pau ke ke haʻu pea mo hoʻo monumanu, pe ko e lami, sipi, kiʻi pulu. Kuo pau ke haʻu pea mo e monumanu ke fai ʻaki hoʻo feilaulau, koeʻuhi ko hoʻo angahala ko ē ʻi he Fuakava Motuʻa. Ko e kiʻi monumanu ko ia, ʻe hanga leva he taulaʻeiki ʻo sivi ʻa e monumanu pe ʻoku haohaoa, he ko e lao ʻe taha ʻo e monumanu, ʻe haohaoa, ʻikai hano ʻila pe hano mele. Sivi, hanga leva ʻe he taulaʻeiki ʻo sivi ʻa e kiʻi monumanu, ʻa e kiʻi sipi ko ia, pe ko e kiʻi lami ko ia, ke mahino ʻoku haohaoa ia. ʻOsi ko ia, hilifaki leva ho nima ke fakataha pē mo e taulaʻeiki. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ʻoku transfer kotoa leva ʻa e angahala ko ē ʻi hoʻo moʻui, malaʻia, palakū, kovi kotoa pē ʻi hoʻo moʻui, ʻoku transfer leva meiate koe, he ko koe e tokotaha ʻoku ke haʻu ke fai hoʻo feilaulau. ʻO ʻalu kotoa ia ki he kiʻi monumanu ko ē ʻoku ke haʻu ko ia ke fakahoko ko ē hoʻo feilaulau. Pea ʻave leva ʻa e monumanu ko ē, ʻa e lami ko ia, ʻo tāmateʻi, toʻo hono toto pea fakaʻauha leva, tutu ia ʻi he burnt offering, feilaulau tutu. Ke fakamahino ʻoku ne hanga ia ʻo ʻave ai hoʻo angahala, toʻo ai hoʻo angahala. Ko e feilaulau ia ko ē naʻe ngāueʻaki ʻi he Fuakava Motuʻa. Ko e foʻi fakakaukau ia ʻoku haʻu ko ē ki he Fuakava Foʻou ʻia Sīsū Kalaisi. Ko Sīsū, ko e Lami ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e Lami ko ia, ko ʻene haʻu ke ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Ko eni pē ʻoku fakamatala ki ai ʻa e veesi hono 29. Ko e Lami ʻave hia ia ʻa māmani. Ko Sīsū, hangē tofu pē ko e haʻu mei he Fuakava Motuʻa, ko e Lami ia. Pea sivi leva ʻa e lami. Hakule, talamai leva ʻe Pita, ko e lami ko ia, ʻikai hano ʻila, ʻikai ha feʻufeʻu, haohaoa ʻa e lami ko ia. ʻUluaki Pita vahe ʻuluaki veesi 18 mo e 19. Naʻe hui ʻa kitautolu ʻaki e taʻataʻa maʻongoʻonga ʻo Sīsū Kalaisi, ʻikai ha ʻila, ʻikai hano mele. Maʻa mo haohaoa. Fakatokangaʻi ange, ʻoku ʻikai ke sivi ʻa e tokotaha ko ē ʻoku haʻu ʻo fai e feilaulau. ʻOku sivi ʻa e monumanu. Ko e lami ko ē ʻoku ke haʻu mo ia ke fai hoʻo feilaulau, ko ia ʻoku sivi he taulaʻeiki pe ʻoku haohaoa. ʻOku ʻikai ke ne sivi ʻe ia ʻa e tama ʻoku haʻu ko ē ʻo fai e feilaulau. He kapau te ne sivi ʻe ia ʻa e tama ʻoku haʻu ko ē ʻo fai ko ē ʻa e feilaulau, ʻosi mahino pē ʻene hā, ʻene ʻila mo ʻene feʻufeʻu, ʻosi mahino pē ʻene ʻikai ke haohaoa. Ko e sivi naʻe fai ki he monumanu naʻa ne fai ko ē e feilaulau. Pea ko e taipe ia ʻo Sīsū Kalaisi. Ko ʻetau haʻu ko ē ki he ʻOtua, ʻoku tau haʻu fakataha pea mo Sīsū Kalaisi, he ko Sīsū ʻa e Lami ʻave hia, Lami ʻa e ʻOtua. Pea ko e sivi he taulaʻeiki, ʻoku ʻikai ke ne sivi ʻe ia ʻa e tama ʻoku haʻu fai feilaulau, ka ʻoku ne sivi ʻa e monumanu ʻoku fai ʻaki ʻa e feilaulau. Pea koeʻuhi ko e haohaoa ʻa e Lami, ko Sīsū Kalaisi ia. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ne tali ai ʻa e feilaulau ʻoku ta fai. He kapau naʻe sivi koe pea mo au, ko hono moʻoni, heʻikai ke ta paasi kitaua. He ʻoku ʻikai ke ta haohaoa, ka naʻe sivi ʻa e monumanu ʻoku ta ō mai mo ia. Pea transfer leva kotoa ʻa e angahala ʻetau ngaahi moʻui ʻo ʻave ki he monumanu, pea ne ʻave leva ia ʻetau hia ʻo tāmateʻi, pea fai ʻaki e feilaulau tutu. Kaungā Kalisitiane, ko e fakakaukau loloto moʻoni ia ʻa e tala ʻa Sione he ʻaho ni. Ko e haʻu ʻa Sīsū, ko e Lami ʻa e ʻOtua, ko e Lami ʻave hia. ʻOku ne ʻave ʻa e hia ʻa māmani. ʻAve ʻa e angahala. Fakamatala ʻa e konga ko e veesi hono 29. ʻA ia ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Ko e angahala, ko ia ʻa e meʻa ʻoku ne fakatupunga ʻa e palopalema ʻo e ʻunivēsi ko eni. Palopalema ʻa e fāmili, ko e angahala. Palopalema ʻa e siasi, ko e angahala. Ko e angahala ʻoku tau mafasia. ʻUhinga ʻoku tau faingataʻaʻia, suffer, struggle, ʻa e toʻutangata ko eni, koeʻuhi pē ko e angahala. Kae fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e talanoa mālie, ko e ongoongolelei ʻo e ʻaho ni. Ko e meʻa ko ē ʻoku ke faingataʻaʻia ai, palopalemaʻia ai, ko eni kuo haʻu ʻa Sīsū ke toʻo ʻa e meʻa ko ia. Toʻo ʻa e angahala, toʻo ʻa e palopalema, ʻoiauē hoʻo moʻui fiefia, hoʻo fakafetaʻi ki he ʻEiki, he koeʻuhi kuo solova ʻa e meʻa ʻoku ke fekuki feangai pea mo ia. Ko e palopalema ʻo e fāmili, ko e fakatupu pē ia ʻe he angahala. Ko e palopalema ʻo māmani, ko e angahala. Kae fakafetaʻi, ko eni ko hono solova eni, ko Sīsū Kalaisi. Kuo ne haʻu ke ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. ʻAve ʻa e angahala ʻa māmani. ʻAve hoʻo angahala, ʻave ʻetau ngaahi angahala ʻi he kolosi ʻi Kalevale. Pea ko e ongoongo fakafiefia ia. ʻOku tau mafasia ko e angahala, ʻoku tau faingataʻaʻia ko e angahala, ka ko e meʻa fakafiefia taha ʻo e ʻaho ni, talamai ʻe Sione, mou vakai, mou mamata ki he tangata ko e Lami ʻa e ʻOtua, kuo ne haʻu ke ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Siofi fakamamaʻu ʻa Sīsū, ko e ʻuhinga ia ʻo e lea behold, mamata ʻaki ho mata, sio ki ai, pea ke fakamamaʻu ki ai. Lahi ʻaupito e taimi ʻoku tau fakamamaʻu kitautolu he ngaahi meʻa kehekehe ʻo e moʻui ni. Tau siofi ʻa e tangata, tau siofi e ngaahi palopalema, tau siofi e ngaahi meʻa kehekehe. Talamai ʻe Sione, siofi ʻa e Lami ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou pole kiate koe he ʻaho ni, siofi ʻa e Lami ʻa e ʻOtua. Siofi ʻa e tokotaha kuo ne haʻu ke ʻave ʻetau hia. Pea ko Sīsū Kalaisi tofu taha pē ia ʻe kāinga. Kuo ne haʻu ke ʻave hoʻo angahala. Ko e palopalema ʻoku ʻi ai e tokolahi ia piki maʻu kinautolu heʻenau angahala. ʻI ai e tokolahi ia ʻikai ke fie homoki, ʻikai ke fie tukuange. Hangē ko ʻenau tau hamu naua mo Sīsū. Haʻu ʻa Sīsū ke toʻo ho angahala, toe hamu ia koe. Pea ʻoku mo hangē ko ʻoku mo tau fusi maea. Ei, relax. Tukuange hoʻo angahala ke ne ʻave ʻe Sīsū. Ka ke tauʻatāina, ka ke fiefia, ka ke moʻui ikuna, ʻio ka ke ʻalu mei he monūʻia ki he monūʻia ʻe kāinga. Ko Sīsū Kalaisi ʻa e Lami ʻa e ʻOtua. Pea ko e Lami ia naʻa ne ʻave ʻa e hia ʻa māmani. ʻEke ange ʻe ʻAisake kia ʻĒpalahame he vahe 22 Sēnesi, ko e afi ē mo e fefie, ka ko fē ʻa e Lami, where is the Lamb? Fehuʻi ʻana ʻi he Fuakava Motuʻa, ko e afi ē mo e fefie, ka ko fē ʻa e Lami? Ko fē ʻa e Lami? Talamai leva ʻe Sione he vahe 1 veesi 29 he Fuakava Foʻou, mou vakai ki he Lami ʻa e ʻOtua. Behold the Lamb of God. Ko e fehuʻi ko ē naʻe fehuʻi he Fuakava Motuʻa, where is the Lamb? Ko e tali eni, talamai ʻe Sione he vahe 1:29, mou vakai ko e Lami ʻa e ʻOtua. ʻI hoʻo ʻalu ʻo lau e tohi Fakahā kia Sione vahe 4 veesi 11, ʻoku talamai ai, behold, talamai ai, worthy is the Lamb. Ko e Fuakava Motuʻa naʻa nau ʻeke, where is the Lamb? Tali mai he Fuakava Foʻou, behold the Lamb of God. Pea tātuku leva Fakahā ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, worthy is the Lamb. Ko fē ʻa e Lami? Vakai ko e Lami ʻa e ʻOtua ko Sīsū Kalaisi. Ko e fehuʻi ko ē naʻe fehuʻi he Fuakava Motuʻa, naʻe ʻikai ke lava tali he Fuakava Motuʻa e fehuʻi ko ia. Naʻa nau feʻekenaki ko fē ʻa e Lami. Kuo talamai ʻe Sione he ʻaho ni, ko e Lami ē ʻa e ʻOtua. ʻAve angahala. Pea toki tatau mai leva Sione he tohi Fakahā, ko e Lami ia ʻoku taau mo e ngeia mo e langi. Ko e ongoongolelei ʻo e ʻaho ni, vakai ki he Lami ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Tatau ai pē pe ko e hā e lahi hoʻo angahala mo angakovi, tatau ai pē pe ko e hā e palakū ʻa e hia ʻoku ke fai, ko ʻene haʻu ke ʻave kotoa. Pea ke tukuange kotoa ke ne ʻave, kae ʻoatu ʻa e tauʻatāina mo e fiefia mo e kolōlia he ʻaho ni. Ko Sīsū Kalaisi ʻa e Lami ʻave hia ʻa e ʻOtua. Ko Sīsū ʻa e Lami haohaoa, sivi ʻo haohaoa pasi, pea ne ʻave kotoa ʻetau hia he kolosi. Ka ke ʻalu koe ki he monūʻia, ki he monūʻia. Tamai, ko ʻeku lotu ia, tāpuekina ʻEiki tokotaha kotoa pē pongipongi ko eni. Pea tuku muʻa ʻe ʻOtua ke pehē ʻemau lalaka he monūʻia mo e tāpuaki. Toʻo kotoa ʻemau hia, ʻave kotoa ʻemau angahala ʻe ʻOtua ki he kolosi. Tukuange ke mau hoko ko e kakai tauʻatāina, fiefia mo monūʻia ʻi he ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.